स्वनिगलं पिने पाल्पा तानसेनय् च्वनाः नेपाल भाषां च्वया वयाच्वंपिं मध्ये छम्ह पुष्पलता श्रेष्ठ नं खः। नेपाल सम्बत 1062 सालय् बूम्ह वय्कः तानसेनय् च्वंपिं मिसापिं मध्ये दक्वसिबय् न्हापां आखः ब्वंम्ह विद्यार्थी कथं कयातःगु दु। नेपाल सम्बत 1076 सालय् धर्मोदय लयपतिइ धात्थें पासा शीर्षकयागु बाखं पितिनादी धुंकूम्ह वय्कःया नेपाल सम्बत 1083 सालय् किगः नांगु बाखं सफू पिहां वये धुंकूगु दु। थ्व हे सफुतिइ च्वंगु वय्कःया दोषारोपण नांगु बाखं ज्वना वया। न्यने बाखं दोषारोपण। बाखं थथे न्ह्याइ। गनं हयाम्ह अन हे त्वःता वने, जि मय्ल थ्व कचकच। सदां ख्वाः खिउँ, सदां ख्वबिल ख्वाः। थः बांलाक पुनेमाःसा थःम्हं हयाः पुंसां सुनां छु धाइ? जिं न्हापा हे थ्व ख्वाः खनेवं मतिइ लूगु, थ्व मिसा तालय् मलाः। छु याये? मां अबुया खँ मन्यंसें मछिन। अले भचा क्वसः दुम्ह, आखः नं भचासां सःम्ह धकाः मतिइ जक वंगु। आः गःपतय् सिखलं चिनाः माकःयात गलः थें घाकातल मखा। भुनु भुनु क्वथाय् चुकू तयाः हालाच्वंम्ह रमेशया सः न्यनाः इन्द्राया पालितलंनिसें मि छ्वयावल। वं झन सत्तिक न्हाय्पं बियाः न्यन, तसकं हाला मच्वंसां भति भति खः मखु सः ताये दु। आपाः अस्पष्टसां भचा ला स्पष्ट हे जू। प्वँय् प्वालं स्वत, रमेशया न्ह्यःने मत छप्वाः च्यानाच्वन। भचा कुंचाय् रमेश क्वछुनाच्वंगु थें च्वं। इन्द्रां खापा घ्वायेत ल्हाः छ्वत, हानं दित। पिने अथें खिउँक च्वन। वइ मिखा क्वथापाखे, अले न्हाय्पं हानं छु धया हइ धकाः न्यनीगु आशपाखे। थ्व जितः झन्झट, छुयात वइगु क्वसः जितः? वइ क्वसः ध्यबां छु जिं थःगु जिन्दगी हे बर्बाद यायेगु ला? केरामाय् छकः फल सःसा हानं सइ मखु। धनीया म्ह्याय्मचा धकाः छु वइगु हे चाकरी यायां जीवन फुका छ्वयेगु ला? मां स्व रे, बुरि जुयाः धुसि ली धुंकल। अय्नं छेँज्या फुक्कं थःम्हं यायेमाः। रमेशं स्पष्ट नवाना हयाच्वन। इन्द्राया म्हय् हि क्वात, हानं तं फ्वाँय् फ्वाँय् मिन। खापा घ्वायेत खापाय् ल्हाः तल, तर हानं छकः निं क्वथीक स्वत। रमेशं ठ्याक्क छ्यं हयाः सुनानं खापा धिंगु स्वये थें यात। इन्द्रा दित। दनाच्वंम्ह इन्द्राया मतिइ वन, न्ह्याबलें न्ह्याबलें खापाय् चुकू तयाच्वनीगु, भुगुलुं भुगुलुं च्वनाच्वनीगु। गबलें न्हिला ख्वाः यानाः जिथाय् मवः। मेपिन्सं थः जहान नाप गुलि खँ ल्हाइ, गुलि ख्याः यानाच्वनी। थुम्ह धाःसा क्वथाय् दुहां वसेंनिसें हिमि चाइगु। बियाः हःगु गुलिचां मरुनि, जि बांमलाःम्ह मखु, आः मचाखाचा मक्यनीबलय् ला थथे, थ्वं लिपा थ्यंकं थः जहान धकाः धाइगु खः ला? उहुँ। इन्द्रां हानं तिसकं दुने स्वत, अबलय् सिगरेट च्याकेत दियासलाई क्यूगु सः ताये दत। जिगु भनाइया तात्पर्य छु धाःसा व बिल्कुल हे शौकिन, रमेशं धाल। मतलब रेडियो न्यनाः सिनेमा स्वयाः याउँक प्रेमपूर्ण जीवन हनेत जक ख्यले दुम्ह, संघर्षपूर्ण जीवनय् ममता मरुम्ह। नाइसे च्वंगु सः, वइगु नां मस्यूसां ख्वाः व सलं इन्द्रां वइत म्हसी धुंकल। इन्द्राया झन तं पिहां वल। न्ह्याक्व छ्यं तज्याक बांमसिक ज्या संसां छिकपिन्सं सन धयादी मखु। जिं गबलें छिकपिनि मांयात ज्या संका? छेँ थौं दुहां वयाः कन्हय् खुन्हुनिसें हिति लः काः वनाः भुतू ज्या थःम्हं कयाः मां ज्या मफुत यां पाः दयेत धुकुइ ताःचा नं जिं हे ज्वनेमाल। लासां हे दनेवं याक्व फुक्क मिखां खंक्व ज्या का जिं हे यानाबिया। अझ नं थ्व खँ, मय्ल कि मिजंतय्सं थथे हे भाय् ल्हाना हइ। जि मय्ल जुइ, आः मेम्ह हयेगु बिचाः जुइ का। स्वये का जि नं। फुसा ल्वानाच्वने, मफया वंसा इज्जत मकासें गन त्वःते। छिगु बिचारय् गय् च्वं? दुने सः वल। ठीक जू, दुने लिसः ब्यूगु सः वल। जि मां दनि, बौ दनि, थःत सिबें नं अप्वः माया याइम्ह दाइचा दनि। थ्व खँ सत्य नं छेँय् कना मबी। अप्वः अन्याय यात कि दाइचात छ्वयाः सत्य नं थुमिगु जात्रा न्याय्का मबी। इमान धया मरुपिं। दाइचा नाप खँ ल्हाइबलय् धाःसा गय् च्वं, केरा लप्तेय् घ्यः इलीगु। थः थः धाःसा थुमि खँ स्व रे। तर माकःयात गलः थें जितः पंगलः जुल धकाः धायेगु हे गबलय्? वइ ख्वाः खन कि हे वं हे न्हापां छुं धाये धुन कि वसः फ्वनीगु ला धयां मब्याः। दुने रमेशं धाल। इन्द्रां पिने सह याये मफुत, खापा घारक्क तिन। स्व, दुने सः वल। सः रमेशयागु हे। जि, इन्द्रां धया छ्वत। स्वसा, तले च्या भचा दय्का हति, खापा मखंसे रमेशं धाल। इन्द्राया रनक्क तं पिहां वल। च्या, सुइत च्या दय्कः वने धइथें मतिइ वन। हानं अनं तुं दनाच्वन। दुने कुँ ह्वार ह्वार वय्क चुरस त्वनाच्वन। इन्द्राया तं पिहां वःगु फय् मफुत। गबलय् जिं वसः फ्वनागु दु? का स्वयादिसँ, दुने रमेशं धाल। इन्द्रां खापा थिनाः खापाय् ह्वतं स्वयेत सन, तर खने मरु। छुं भ्वं ब्यूगु थें इन्द्रां अनुमान यात, सायद चिठी जुइमाः। पिने इन्द्रां छुं धाइ ला धकाः पियाच्वन, तर सुंक। गबाय्ति लिपा मेम्ह मिजं अट्टहास यानाः न्हिल, धाल, "गुड, गुड, छिमि अबि छ्यं गुड।" पिने इन्द्रायात सराः बिल। छितः माःसा जिमि हे केहेँ दु, दुने सः वल। आः इन्द्राया छ्वःमि घ्यः लुइ थें जुल। ब्वाँय् वनाः माजु नाप जवाःसवाः याः वने ला धइ थें जुल। वं ला खः नि, सदां मनू छ्वया हयाः मां नाप खुसुखुसु खँ ल्हानाः जितः थन हःगु। जिमि मां न्ह्यःने गय् च्वं खँ ल्हाःगु। जिमि दाइचां सुइत बी मखुनि जिमि केहेँ धाःबलय् मखं ला जवाफ ब्यूगु। अथे धाये मज्यू हं, म्ह्याय् मचा छन्हु मखु छन्हु पिने ला हे लाइम्ह हं। छिकपिनि केहेँत, छिकपिनि मामं म्ह्याय् याना तः थें जिं नं म्ह्याय् थें याना तये हं। आः थौं हयाः म्ह्याय् मचा याःगु जुइक थ्व। सी मदय्क लाकू ताना नइपिं, प्वाथय् वा दुपिं। बिचाः यायां इन्द्राया तमं मिखां मखन। थःत बसय् तये मफुत, खापाय् छत्तु प्यंकल। रमेशं च्या हल धकाः काचाकाचां खापा चाय्काबिल। रमेश इन्द्राया ख्वाः खनेवं जिल्ल जुल, तर छुं खँ मल्हासे दुहां वय्कथं सन्दु चाय्कल। रमेशया मतिइ छुं काः वःगु जुइ धकाः टेबलपाखे फ्यतुल। इन्द्रां वसः धराधर पिकयाः बस्वात। छाय्, छाय्, छु सनागु हो? रमेशं धाल। इन्द्रां धाल, छाय्, कनेमाल ला छाय् धकाः? का, छिकपिन्सं बियातःगु वसः थुलि हे मखा। म्हिगः म्हीगः तक खँ ल्हाये मछाःम्ह थौं छकलं ख्वाः च्याकाः हाला हःगु खनाः रमेश त्वलय् जाल। छु, थौं बोक्सी दुबी वल ला कि? रमेशं धाल। अँ, बोक्सी दुबी वल। जि थः माःगु याये, छि थः माःगु यानादिसँ। थौं जि मां दनि, अबु दनि, दाजु दनि, इन्द्रां धाल। रमेश झन हे त्वलय् जाल। थुज्याःगु स्वभाव इन्द्रां क्यंगु थौं हे तिनि। न्ह्याबलें न्हिलाख्वाः ज्यानाच्वनीम्ह, गबलें छकः गम्भीर बिचारय् दुंसां छाय् तं म्वल कि छु धकाः धाः वइच्वनीम्ह थौं थःगु खँ त्वाः त्वाः थलाः हालाच्वंगु खनाः त्वलय् जाल। रमेश जुरुक्क दन। इन्द्रा ल्वायेत तयार जूम्ह थें थिंग। मखु हो, आखिर छन्त थौं छु जुल? इन्द्रां सह याये मफुत। छु जुल? छुं नं मजू का। थौं इन्द्रायात म्हसीकादिसँ। मनूत धाये जिल धकाः आपाः धाये मज्यू। मातय् मजूतले मातय् जुइ मखु, मातय् जुल कि थातय् लाइ मखु। सत्य नं थ्व खँ फुक्क छेँय् कनाः जात्रा न्यायेका मब्यूसा। इन्द्राया ख्वाः ग्यानापुसे च्वन। म्ह थरथर खात। अंगलय् खायातःगु निम्हं नापं च्वनाः कयातःगु तस्बिर लिकाल। झार झार यानाः खुत। आः रमेशया नं तं पिहां वल। न्ह्याहां वनाः ल्हाः ज्वन। आखिर छ छाय् थौं उइँ थें सनागु हो? उइँ? सु उइँ थें सन? इन्द्रां लिसः बिल। रमेशया पासा बिस्तार बिस्तारं दँदं थुकी खापाय्थाय् थ्यंकः वन। कुने निम्ह मनू सरासर थाहां वल। छम्हेसिनं धाल, ग्व, कहानी सिधल ला? ल्हातय् च्वंगु कहानी स्वयाः रमेशया पासां कहानी ब्वंकाः न्यंकाच्वंगु धाधां इसारा यानाः इमित पिने ब्वना यंकल। रमेशं खाताय् इन्द्रायात ग्वतिके यंकाः ल्हाः निपां कत्तिक ज्वनाः धाल, थौं म्हगसय् थें छ छाय् जाय्का जुयागु हो? म्हगसय् थें लिथु हयेगु खँ ल्हासेंलि मजुइ ला ले? सु लिथु हो? सु मस्यू, सुया केहेँ मस्यू, धाये नं छाः। धाधां इन्द्रा ख्वल। तर रमेश हर्रं न्हिल। हानं लिपा ख्वयाच्वंम्ह इन्द्रायात अय्याः धाये मफय्क क्वातक घय्पुनाः मुइक न्यतालय् चुप्पा नल। बाखं थुलि हे क्वचाल।